Bix túun a beele'ex, bix a wanile'ex? Te' súutukil walkila' yaan ba'alo'ob k'a'abéet u yojéelta'al waye' tu chíikulil Tele Yucatán, yaan ba'alo'ob k'a'abéet u yojéelta'al, k ts'áaik túun a wojéelte'ex ti' le súutukil je'ela'. U jo'olpóopil u mola'ayil kaambesaj tu lu'umil Yucatán, Liborio Vidal Aguilar, secretario de Educación, tu k'ubaj nu'ukulilo'ob ti' jejeláas najilo'ob xook, ti' u najilo'ob xook preescolar Emiliano Zapata yéetel primaria José Alayola Preve, bey xan Berta María Rodríguez González tu kaajil Celestún, ti' k'u'ub le nu'ukulilo'ob xook je'elo'oba'. K'a'am túun nu'ukulil ti'al u kutal le paalalo'ob, ti'al u meyaj ti'ob, ti'al u ts'íibo'ob, ku ts'o'okole' k'u'ub túun xan u láak' nu'ukulil ti'ob, ti'al u paax le paalalo' tu múuch' paaxil banda de guerra. Bey túun úuchiko' le meyajilo'ob je'ela', táakpaj xan ti'al u k'u'ub le ba'al, u k'a'amal leti'e' nu'ukulilo'obo', u jala'achil u méek'tankaajil Celestún, José Asunción Ramírez Perera. K'u'ub xan u medallailo' u k'aaba' Yucateco Distinguido ti' Jorge Efraín Martín Saldívar, leti' u kaambesajil Educación Física tu kúuchil Jardín de Niños Juguemos a Aprender, Lucía Dzib Chay, leti' xkaambesajil primaria, leti' Berta María González Rodríguez, yéetel Marlene del Rosario Mex Ek tu najil xook secundaria estatal Josefa Ortiz de Domínguez yéetel ti' Andrés Adrián Secamay, u jo'olpóopil u najil xook José Alayola Preve. Ki'imak óolal ti' le kaambesajo'ob tu k'amo'ob le chíimpolalil túun xan je'elo'. U mola'ayil Protección Civil ku ts'áaik u yojéeltbil ichil le k'iino'ob je'elo'oba', yaan túun xan jump'éel nu'ukbesajil jets'a'an tumen u najil xook Universidad de Colorado tu lu'umil Estados Unidos. Ku tukulta'ale' waxakp'éel, ocho jump'éel ciclono'ob u bin u jóok'o'ob wa chak ik'alilo'ob ti' u ts'ook k'iino'ob p'aatal je'ela', yaan je'el u páajtal u ch'a'ik u muuk'ilo'obe' tu k'áak'náabilo'ob Océano Atlántico, Mar Caribe yéetel Golfo de México. U yalab le k'iino'ob yaniko'on ti' octubre tak noviembre ku tukulta'al ocho jump'éel u jóok'ole', u ch'a'ik u muuk'o'obe'. Bey u ts'a'abal ojéeltbil. Ku ts'o'okole' ichil le k'iino'ob yaniko'ona' tak túun tu ts'o'okbal noviembre, tak walkila' 13 jump'éelel le chak ik'alilo' ts'o'ok u jóok'olo'obo', 10 jump'éelele' ts'a'ab u k'aaba' yéetel ichil le buka'aj ts'o'ok u jóok'olo', cinco jump'éelel, jo'op'éele' tu ch'a'aj túun u noj chak ik'alilo'. Ku ts'o'okole' yaan túun u láak' jóok'o'obi', u k'aaba' tormenta tropical Karl, yéetel de je'e tak ti' le súutukila' ma' tu taasik talamil uti'al u lu'umil Yucatán. Ku je'ets'el ti' tumen u mola'ayil Protección Civil k'a'abéet u ts'aatáantik máak ba'ax ku ts'a'abal ojéeltbil, ma' xaan túun u taal talamili'. Yóok'ol u k'áak'náabil Golfo de México, aktáan ti' Campeche ti' u péeksmubáaj le múuyal yéetel le ja'o', tak ti' le súutukila' chéen ja' ku k'áaxal, waye' Yucatán mina'an talamil yo'olal le ba'al je'el tak walkila'. U láak' ba'axil uti'al u k'iinilo'ob le kan úuchuk le talamil yo'olal le chak ik'alilo', yaan jump'éel nu'ukbesajil meyaj u k'aaba' Plan DN3. Le yo'olal le je'elo' u múuch'kabil Séptimo Batallón de Ingenieros de Combate, ku ya'aliko'ob leti'obe' u líik'smubáajo'ob uti'al le meyajil mik'at k'a'abéetchajko'ob, bey u ya'alik Freddy Cosme Cinta, subteniente leti', ku ts'áaik ojéeltbil ba'ax meyajilo'ob ku páajtal u beetiko'obe'. Leti'obe' ku ts'a'abal u yojéelto'obe' yaan u taal túun ichil tu náats', ts'o'ok k okol ichil u k'iinilo', ichil 45 tak 55 jump'éelel xaman ka'anilo'ob kun taalo' wa frente frío, le yaniko'on ts'o'ok u káajbal tu winalil octubre tak túun marzo. Ja'ab man ja'ab tu'uxach ku taal talamil wa ka k'a'amchajak ja'i' tu nojolil Yucatán, je'el u páajtal u yantal talamilo'ob te'elo'. O'olal túun le máako'oba' u líik'smubáajo'ob uti'al u bino'ob áantaj yéetel le nu'ukbesajil u k'aaba' Plan DN3. Ku ts'o'okol ti' tu'uxach yaan talamil ti' máako'ob ma' ma'alob yotocho'ob wa tu'uxach ti' ku jach úuchul le talamil. Le kan taako'ob tuláakal leti'ob u líik'smubáajo'ob, tuláakal le nu'ukulil ka wilike'exa', le ku meyaj ti'ob uti'al le meyajil je'elo'. U ayuntamientoe' tu kaajil Umán jo'olinta'an tumen u jala'achil le méek'tankaajo', Gaspar Ventura Cisneros Polanco, táan u meyajo'ob túun xan yéetel u mola'ayil Beneficencia Pública, jo'olinta'an tumen Zazil Méndez Hernández, ti'al u ma'alobkíinta'al jejeláas túun xan tu'ux kajakbal mejen paalal, mejen paalal yaan ti'ob talamil yo'olal le u k'aaba'tik parálisis cerebral, táan u ts'a'abal nu'ukulilo'ob ti'al le mejen paalalo'oba'. K'u'ub túun óoxp'éel le silla de rueda ka wilike'exa', yaan túun jejeláas, ma' je'ex u láak'o'obo', yaan u láak' ba'axo'ob ti' ka páatak u yantal le mejen paalalo'ob te'elo', yaan talamil ti'obo'. Tu kaajil Umán úuch leti'e' meyajil je'ela'. Bix a ch'enxikintike'ex le ba'al je'ela'? Yaan bin jump'éel kúuchile' tu'ux je'el u páajtal a bisik jump'éel pak'al wa yaan teche', le ku páajtal a bisike', tu'ux tumen ku ts'a'akal leti'e' pak'alo'oba', Hospital de Plantas bey u k'aaba' le ba'al je'ela'. Le nojoch ko'olela' ku ya'alik bin je'el u páajtal u ts'a'akal le pak'alo'obo', yaan k ilike' yaan túun k'oja'anil ti' pak'alo'ob xan, bey u k'aaba' leti'e' yanik je'elo', leti'e' bey túun u ye'esik leti' jump'éel kúuchili' tu'ux ku bisa'al le pak'alo'oba' ti'al bin u ts'a'akalo'. Chéen le ba'ax yaan k tsikbalte'ex wal ti' le súutukila', way mi k ilbae'ex tu ka'atéene', yaan u láak' ba'ax u k'a'anan u yojéelta'al waye' tu'uxi', Tele Yucatán, way ku ts'a'abal a wojéelte'ex ba'axo'ob ku yúuchule'.